Zoo siab tshaj plaws thiab, xyoo no koj kuj tau coj koj tus kheej tuaj txhawb nqa peb Hmoob International New Year. Txoj kev sib tw yeej muaj yeej muaj swb, nej txhua leej txhua tus puav leej zoo zoo nkauj tag nrho, tiam sis lawv kuj ho xaiv koj los ua tus thib peb, es pab koj zoo siab na. Ua tsaug, kuv zoo siab hais tias kuv tau thib peb, nws yeej zoo li thib ib thiab. Kuv zoo siab rau tus ntxhais Paj Tshiab Vaj uas tau thib ib. Nws thaum twg yuav nej pab los nws yuav noog tau kuv los kuv tsis xav li cas kuv yeej pab rau nws li ib yam li siab dawb paug. Kuv lub hom phiaj yuav los pab peb tsev neeg Hmoob yog kom lawv txhawb nqa peb cov me ntxhais Hmoob thiab kuv tsim tau ib co Hmoob scrubs uas kuv xav kom peb cov tub ntxhais Hmoob txhawb kuv. Cov nyiaj no tsis yog hais tias yuav mus rau hauv kuv lub hnab ris xwb, tiam sis nws rov qab mus muab rau lub community mus txhawb nqa lawv ib yam li yuav ntaub yuav ntawv rau lawv thaum twg lawv yuav mus kawm ntawv los sis mus yuav lub hnab ev ntawv rau lawv ib yam li ntawd. Ces koj yog ib tug sawv cev nres peb Hmoob International New Year tib yam nkaus li, yog li koj puas muaj ib lub tswv yim dab tsi hais tias yuav tuaj txhawb nqa peb Hmoob International kom loj hlob mus lawm yav tom ntej? Kuv lub tswv yim yog kom advertise peb cov ntxhais nkauj ntsuab kom lawv haj yam tuaj kom tib neeg niam txiv sawv daws yeej tuaj koom peb Hmoob International lub paj tshiab peb caug kom loj tshaj ntawm no thiab kom peb cov me nyuam Hmoob, peb cov me ntxhais Hmoob tuaj kawm peb cov Hmoob keeb kwm thiab peb cov lus thiab peb cov ntawv. Ua tsaug ntau, thaum kawg no koj yog ib tug sawv cev nres Hmoob International tib yam nkaus, koj puas muaj ib yam dab tsi yuav hais rau tsoom pej xeem sawv daws? Kuv thov kom txhua leej txhua tus tau noj qab nyob zoo, neej tshiab los kom tau haus, qab tshiab los kom tau noj, kom txhua leej txhua tus sib txhawb sib pab. Ua tsaug ntau na, koj tau tuaj pab peb Hmoob International New Year. Koj mus vaj mus tsev kom mus dawb mus huv, mus kom txog vaj txog tsev, lwm niaj lwm xyoo peb mam rov sib ntsib dua. Ua tsaug.